Phäina gui aw, kam lung ang zak hlü la Israel chang gui ah phäi ah, Khanpughi ah ka ktaigü cu, ngami gui hutphyan nak ami gah vai ah kyak ci. Ngami naw Khanpughi ami m'hni cu ka hmat ci. Cunte chang gui cu a i naw Khanpughi ah doughan nak a gah sak ah mawng cu kä kshing ci gui. Cun kya sei Khanpughi ami zum äp vai ah ma na u ne, ng'thumkhän läk nak awn Khanpughi ah doughan nak gah vai ah tha na ci gui. Cunte Bawi Khrit naw zum nak awn Khanpughi naw a doughan ba gui ah phäi ah ng'thumkhän cu kä hlü ba sak ci. Chang tumat naw ng'thumkhän a läk nak awn Khanpughi ah doughan nak gah hning ci ciah Moses naw pyein ci. Ani naw, na ghin hlü ung, ng'thumkhän ah täkphan gui avan na läk vai ciah guk ci. Cunte ami zum nak awn Khanpughi ah doughan nak gah ci naw, u naw khankho ah hang kai ne Bawi Khrit cu kyum law püi khai aw ciah, a haw ciah phi kä ng'shi khai. Shin cu Bawi Khrit cu ka ah kyum law püi ah mawng ah kyak ci. U naw phi, u naw akshi gui ah kho ah zu kyum ne ani cu zum ghin khai aw ciah kä ng'shi khai. Shin cu Bawi Khrit cu shik ci gui nung ka khü plawk ba ah mawng ah kyak ci. Cun kawn ah i hawkchai ah ma a pyein? Ng'thu cu na pe ah awm ci. Nam gawng ung phi ka, nam lung ung phi ka awm ci ciah pyein ci. Shin cu kaming shä ah zum nak ah ng'thu ah kyak ci. Nang naw nam gawng awn Jesu cu Bawi ah a kyak ah mawng ngüm ä ne, nam lungkyawng ah phi Khanpughi naw ani cu shik ci gui nung ka am ghin thawh ba sak ah mawng na zum ung hutphyan nak na gah khai. I kya sei ci ung chang naw am lungkyawng awn zum ne ng'düng ci ah doughan nak a gah kawn ah, am gawng awn ngüm ä ne hutphyan nak gah ci. I kya sei ci ung Cangcim naw, cun ah lung zum ci gui van cu lüng a nak kä awm khai ciah pyein ci. Shin ung Jew pakhui la Greek pakhui ung ng'lah mah ng'lah mah nak i kä awm ci. I kya sei ci ung atumat bäng Bawi naw va chang avan cu tüipyang gui ne, Bawipa khawihnah ci gui van awn ang langkha nak awn m'tei gui ci. Bawipa khü ci van naw hutphyan nak gah khai gui. Chang gui naw ani ah mawng kä ami ng'zak tu man ung i hawkchai ah ani cu zum law u ne, na hun gui ä ciah ami kthäh tu hning kaw? Cun kawn ah chang tumat mat naw kä am thein tu gui ung i hawkchai ah ami ng'zak tu vai? Bawipa naw kä a tüih ung i hawkchai ah u naw a pyein law vai? Zeigai nak ah mawng ng'thu kni ng'sho ci gui ah khole gui cu aknu ah gawm aih sei ni ciah Cangcim ung ang guk ah müi ah kyak ci. Cunte shin ah ng'thu cu ami van naw ngai u ne ami läk ah kä kyak ci. Prophet Isaiah naw, aw ang täi ghing Khanpughi aw, kami pyein ah ng'thu cu u naw zum sei ma ciah pyein man ci. Cun kya sei zum nak cu ang ng'zak nak awn law ne, cun ah ng'zak nak cu Bawi Khrit ah ng'thu awn kyak ci. Cunte kei naw kang shi hlü cu, ngami naw kä ng'za man ci gui ma? Akcang ah ng'za man ci gui. Cangcim naw, ngami ah aw cu khawmdek avan ung zat ne, ngami ah ng'thu cu khawmdek ah ak kyem khüt cei gawk ci. Cun kawn ah kang shi ba hlü cu, Israel chang gui naw kä hmat u ne ma? Aktük bäih ah Moses naw shin ah pyein ci. Kei naw Khrit khü kä lawk ci ah pakhui awn ning m'khang sak gui ne, kä lunglang ci ah pakhui awn ka ning m'luk she sak gui khai. Prophet Isaiah naw phi lim gei ne shin ah pyein ci. Kei kä na shui ci gui naw na hmuk ci gui. Kei ah mawng kä ng'shiksa ci gui ah ka mät la mät kam dang ci. Israel pakhui gui ah mawng a pyein ba cu, kang thu kä ngai ne am lung m'li aih ci ah pakhui ah, ak hnüp ät lüng ka kut ka shäng ci ciah kyak ci.